Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша дола шугимс. Ва алейкум салам, марша хуьлу. Абдурахман, урок йолае вайта? Да, мукъла. Тагана урок ю-кх вай, акъ, доьзал кхиор хьокъах лаьцна. Инца саг даитан дол хаттарш хьакхис ас хьона. Цхьа-ши хаттар дон. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀехьа, Дала мукъалахь, вай тагана дарс дара فقه تربية الأولاد. ФикъхӀ бохург ду, динехь бола кхетам бу иза. ТӀаккха динехь бола кхетам бу бераш кхиор хьокъах лаьцна дуьйцуш. Бераш даккхий хилча, бераш даккхий хилча алсама Ӏуналла дан дезаш хуьлу царна. Кегий болчу хенахь шен кепара Ӏуналла хуьлу, бала алсам хуьлу-кх, баккхий мел хуьлу доьзал. Сингаттам алсам хуьлу денний-нанний, бераш даккхий мел хуьлу. Кегий болчу хенахь сингаттам, бала кӀезиг бен ца хуьлу, амма баккхий мел хуьлу царна сагатдан дезаш, алсам хуьлуш хила дайша вай ма-аллара. Кхузахь боху хӀинца жайнехьа: «ولا تبغضن طفلا لدمامته وقلة جماله». ОьгӀаз вахана ма оьхийла хьо боху, оьгӀаз ма оьхийла хьо хьайн доьзалхочунна, и хаза ца хиларх. «وقلة جماله», и кӀезиг хаза хиларх оьгӀаз ма оьхийла боху, хала ма хеталахь хьайна. Хала ма хетийталахь хьайна, хӀунда аьлча иза Дала кхоьллина волу дела иштта, иштта хаза волуш. Шен кепара хаза ву-кх иза. Цхьаволчунна шен доьзал иштта, иштта а хуьлийла лууш хуьлу. ТӀаккха хӀан, АллахӀан дика хаьа, муха кхолла веза ша хӀора ша кхуллучу хенахь. «فليس للطفل من أمره شيء». Адамийн, ай, берийн карахь долуш хӀума дац хьуна ша иза иштта хилар. «ولا أنت كذلك», я хьан карахь дац-кх хьуна боху. «فليس لك من الأمر شيء», хьан карахь долуш хӀума дац хьуна боху. «فقد يكون طفلا دميما», цкъацкъа бер ирча хила там бу-кх. «ولكن عند الله وجيها», АллахӀан гергахьа лекхара дарж долуш хила там бу хьуна доьзал. ХӀунда? ХӀунда аьлча даг чохь куралла яц цуьнан шен хазалла бахьана долуш. Шен дегӀ бахьана долуш, шен хазалла бахьана долуш, шен хьекъал бахьана долуш, даг чохь куралла йоцуш, АллахӀана лол деш доьзал хила там бу иза. ТӀаккха хьо воккхаве везаш хуьлу цунах. Амма беригахь, адамигахь дегӀ дара аьлла, хаза вара аьлла, оцунах воккхаве везаш вац я да, я нана, я цхьа а. ТӀаккха иза Дала а ло, Дала дӀа а доккху. Цунах воккхавеш хилча, кура вуьйлуш хилча, Дала дӀадоккху иза, Дала хӀаллакво и сарон саг. Цундела, «الحمد لله في كل حال، الحمد لله، لك الحمد والشكر» бохуша, АллахӀан хастам беш хила везаш ву-кх саг, шен Дала деллачунна, шен Дала ца деллачунна. قال تعالى, АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم». Суратул Бакъара чохьа 221-гӀа аят чохь хӀун боху: «ولأمة مؤمنة». Лай юй муъмин йолуш йолу, иза гӀолехь ма ю боху, мушрик йолуш йолу лайнал, то есть мушрик йолуш йолу зудчул. «ولو أعجبتكم», шу цаьрах баккхий беш мелла а хуьлахьа, ай, паргӀат йолуш зуда ю иза, и паргӀат йолуш зуда хаза ю иза, делахь де мушрик ю-кх иза. Ма ялайойла ахь, ийманца гӀийла егга а, мушрик егга хӀетте-ветте ду. وقال تعالى, иштта АллахӀа аьлла: «ولعبد مؤمن», лай вуй муъмин волуш волу, «خير», гӀолехь ма ву боху, «من مشرك», мушрик сагал а паргӀат волуш волчух. «ولو أعجبكم», шу цецдуьйлуш хилахь цунах, шу даккхийдеш хилахь цунах. Цхьаерг маре йоьду-кх, хаза ву иза олий, вехаш ву иза олий, галстук лелош ву иза олий, банкехь болх беш ву иза олий, къаьркъа молуш ву иза олий, дин лелош йолу йоӀ цхьаболу дас-нанас а маре йохуьйту. Нуьцкъала тоттий а йохуьйту цхьаволу дас-нанас. Шен йоӀе дахар дӀанислур дара-кх олий, шен йоӀ декъаза йоккхуш бу уьш. Дала неӀалт аьлла долу напагӀа рицкъаш доуьйтуш бу уьш шен йоӀе. Дала неӀалт аьлла долу рицкъ муьлхарг ду? Банкехь болх беш волчо чудахьаш дерг ду-кх. Хьарам йолуш волчу банкехь болх беш волчу саго чудахьаш дерг иза, Дала неӀалт аьлла долу рицкъ ду иза. Цигахь уборка еш верг, охранехь верг банкехьа, и рицкъ чу дахьаш валахьа, хо ил цуна, Дала наӀалт аьл до рицкъаш ду иза, тӀаккха цигахь. Банк хьанал йолуш йолу банк елахьа, тӀаккха кхибол бу иза. Цундела Аллаха наӀалт аьл долу захал ма дойла, наӀалт аьл долу дехна чу дахьаш болуш болу нах буй, цаьрца захал ма дойла-кх дас-нанас. Аллах лардойла вай царах. في شأن أهل النفاق, хьокъа лаьцна Аллаха хӀун аьлла, мунепкънех хьокъа лаьцна. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم. Хьо цаьрга хьежчехь, оцу мунепкъ нахиг, шен хенахь ламаз ца до хьуна цара, шен хенахь дӀа буьйш, шен хенахь ламаш а деш, Дела хьагӀвар ца хуьлу хьуна церан, бах. Оцу мунепкънех. Аккха хӀун до цара мунепкънах, Дела хьагӀучу хенахь кусала болуш аьлла хьагӀ боху аьлла, Дала Къуръан чохьа, цара Дела хьагӀучу хенахьа, аккха кусала бохург ду, мало еш хуьлу уьш Дела хьагӀвар тӀехь. ТӀах аьлла хьевзина хила веш ву саг дуй хьуна. Сагга, зуда а, тага а, Дела хьагӀучу хенахьа, тӀах аьлла хьевзина хила веш ву. Хаза хеташ хила веш ву иза ша ламазе гӀуттучу хенахь, ша Дела хьагӀучу хенахь, Къуръан доьшучу хенахь, ишттачу меттехьа Дела хьагӀучехьа, сихвелла хьалха могӀнехь хила веш ву. ТӀаккха мунепкънех сифат ду дог ца дара Дела хьагӀучу юккъехьа хилар. И муьлш бу мунепкънах, оцу керст нахана кӀелахь хир бу уьш жуьрти чохь. Керст нахана тӀера охьаоьхуш долу суьйлаш дуй, суьйлаш хӀун ду? НотӀий, суьйлий, боьхал, шай ега церан охьаоьхуш ерг, бухахь кӀелахь йолуш йолу жуьрти чохь хир бу мунепкънах. Цара, царах охьаоьхуш ерг юар ю цара. Цу чохь бохкуш хир бу мунепкънах. ТӀаккха церан хьал дезар ма дац цхьанна. Дала Къуръан чохь муха боху: «وإذا رأيتهم», хьуна гичахь, «تعجبك», хьо цец ваккхун боху тено, церан догӀмаш хаза долуш оцу мунепкънех, къамел хаза хир ду хьуна церан, догӀмаш хаза хир ду хьуна церан, дерстан къамел хир ду хьуна церан. Иштта сурату Мунафикъун чохь диъо аяте Аллах хьагӀин ду иза. Иштта сурату Тавба чохь, 55 аяте хӀун боху Аллах: «فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا». «وتزهق أنفسهم وهم كافرون». «فلا تعجبك». Цец ма ваккхийла хьо боху, церан дехнаш а боху Аллах. Церан доьзалш цец ма ваккхийла хьо. «إنما يريد الله ليعذبهم بها». Аллахна лаьа хьуна, тенца лаьа Аллахна, церан доьзалшца а, церан дехнашца а мунепкъ нахана таӀзар дан лууш ву хьуна Аллах. «في الحياة الدنيا», дуьне дахарехь. Ай цхьаверг хуьлу-кх, Ибн Ӏаббасо ма-аллара, ай дуьне дуьйхьун муха ду аьлча кхаа кепара ду боху. Ай Ӏазап деш хуьлуш ду хӀара дуьне дуьйхьун. Цхьаволчун моьтту хӀара дуьне напха доккхучу хенахь ша, ниӀмат ду шен Дала делларг, муха ниӀмат. Ша Дала дукха везаш волу дела шен Дала бахам белла моьтту цхьаволчун. Ша Аллах шен рицкъ лучу хенахьа, шен дукха везаш хилар бахьана долуш луш ду моьтту цунна. ХӀа, Аллах бахам керстачун, бусалбачун цхьабоьссалуш бу. Дуьне массарна цхьабоьссалуш ду шуна Аллас. ХӀунда аьлча пайхамарс хьадисагахь ма боху, صلى الله عليه وسلم, дуьне Аллах бусалбачун, керстачун цхьабоьссалуш ду. Амма иман дуй, цхьабоьссалуш дац. Иман уггаре хьалха Ӏилманах болуш болу кхетам бу иза. Дуьне пачхьалкх а ло хьуна, даже пачхьалкх ло хьуна. Цхьаволчун моьтту ша паччахь хила охьахиъчехьа, шен бахам хила охьахиъчехьа, шена Дала делла моьтту дерриге. Дала делла, делахь яра хьуна Дала делларг таӀзар деш делла ду хьуна. Хьо Делан дин тӀехь, шарӀан тӀехь хьуна Дала пачхьалкх елли, Дала делла ниӀмат ду хьуна ял алсам яккхархьама хьоьга. Ял алсам яккхийтархьама хӀора коьрта тӀера хьуна ял ю хьуна. Хьо шарӀи пачхьалкхана паччахь валахь. Амма хьо керста пачхьалкхин паччахь валахьа, хьоьга Аллах алсам дуй хьуна, таӀзаре лоцур ву хьуна хьо царна юккъехьа, юха дин дӀахӀоттадеш къахьоьгуш вацахь, дин даржош къахьоьгуш вацахь, бусалба нах лардеш къахьоьгуш хьо вацахьа, хьуна Дала оцу хӀора коьрта тӀера, хӀора са долу хӀуманна тӀера таӀзар дийр ду хьуна. ШариӀатский политика чохь ма-дарра иза. Иншааллах, оьрсийн маттахь хьоьгур ю вай, может быть, вежарша заказ йийр ю, иншааллах, гӀазкхийн маттахь яла езар ю со. Вай нохчийн маттахь елара. ХӀинца кхидолу жайна хьоьгур ду ас аьллера кхечаьрга. Кхузахь боху тӀаккха аятехь: «إنما يريد الله», Аллах лууш дерг хӀу ду боху, царна дехний даларцарний, царна доьзал баларцарний, «ليعذبهم بها», цаьрца таӀзар дан лууш ву. Ибн Ӏаббас хӀу аьлла: и ахча даккха гӀерташ, и бахам баккха гӀерташ Ӏазап хуьлу оцу нахана боху. Цул тӀаьхьа шолгӀа Ӏазап хӀу ду аьлчахьа, оцу нахана дуьненан тӀаьхьа бевллачарна боху ду иза, дин дӀа а тесна. ШолгӀа Ӏазап хӀу ду, и дехний лардан гӀерташ Ӏазап хуьлу хьуна царна боху. Юха Ӏазап муьлха ду царна хуьлуш дерг боху, и дехний лардар цхьа Ӏазап ду и, шолгӀаниг. КхозлагӀа Ӏазап ду хьуна, и дехний шайгара дӀадолучу хенахьа царна хуьлуш долу Ӏазап, ирча Ӏазап хуьлу царна. ТӀаккха «في الحياة الدنيا» боху Аллах кху аятехь, сурату Тавба 55-й аят ду, дуьнен дахарехь, «وتزهق أنفسهم وهم كافرون». Иштта церан синош дӀа а долуш, уьш керста болуш болчу хьолехь. Иштта мунепакъ нах хуьлу-кх хьуна. Мунепакъ нах муьлш бу? Хьагойтуш церан дин ду, къайладаьккхина керстанал ду церан. Къайладаьккхина керста, бусалба дин, бусалба нах ца беза-кх царна. Бусалба дин, бусалба нах коьрта бовла лууш бац кхуьш, шарӀ коьрта довла лууш бац кхуьш, шарӀ деъча хӀара хир ду-кх вайн бохуш, статьяш язйо-кх цара. ШарӀ дезаш болу нахана уьш дуьхьал баха гӀерташ, эзга гӀийла ийман деш шайга хьабаха гӀерташ, и мунепакъ нах Делан дин дуьхьал къахьоьгуш бу-кх. Уьш цара мунепакъ нах олу. Хьоьца бусалба бу уьш, керста нахаца керста бу уьш. وقال, иштта аьлла: «ثم إن الله سبحانه هو الذي يخلق ويصور كيف يشاء». Цул тӀаьхьа Аллах субхьанаху ва таӀала ша кхолла кхуллу хьуна шен лууш верг, тӀаккха сурт ло хьуна шен луучунна, шен лууш долу сурт ло хьуна Аллаха хьан доьзална, хьуна, массарна шен лууш долу сурт ло-кх цо. «هو الله الخالق البارئ المصور», аьлла Аллах суратул Хьашр чохьа 4-гӀа аятехь. И Аллах ву-кх иза баха. Ал-Халикъ, кхуллуш верг. Ал-Бариъ, хӀума доцучух хьакхуллуш верг ву-кх иза. Бариъ Аллах ву-кх иза. Создатель, иза маьӀна доккху цуьнан иштта. Ал-Мусаввир, сурт луш верг Аллах ву-кх. Хьайбанна, адаманна, массарна Аллаха хаза сурташ делла-кх массо а халкъана дуьхьа. وقال تعالى, иштта Аллах аьлла сурату Али Ӏимран чохь 6-гӀа аятехь: «هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء». И Аллах ву-кх хьуна боху сурташ хӀоттуш шуна, шу ненан кийрахь долчу хенахь шен луучу кепара. И муьлха сурт хир ду аьлла, ненан кийрахь волчу дуьйна дӀа хьан сурт дӀадиллина ду-кх хьан. «لا إله إلا هو العزيز الحكيم», боху-кх Аллах цундела. «لا إله», кхин Дела вац кхунна хьакъ долуш Ӏибадат дан и Аллах воцург, «العزيز», тӀех сов ницкъ болуш верг ву-кх иза, «الحكيم», хьукмане ву иза, шен меттиг хьукм дуьллучарах ву иза Аллах. ТӀаккха кхечу аятехь боху Аллах суратул Ӏабаса чохьа 18-гӀа, иштта 19-гӀа аятехьа: «من أي شيء خلقه», муьлха хӀуманах кхоьллина ву Аллах, «من نطفة خلقه فقدره». «خلقه فقدره», «من نطفة», хин тӀадамах, боьрша стаге ара болуш болчу хин тӀадамаха Аллах кхоьллина ву иза баха. «فقدره», барам бина цуьнан Аллах. «فقدره», предопределение йина цуьнан. Мел вехар ву иза аьлла. Цуьнан хӀун сурт хир ду, хӀун дагӀар хир ду цуьнан аьлла, къадарангахь охьадиллина Аллах. وقال تعالى, иштта Аллах аьлла сурату ВакъиӀа чохь, 58-й, 59-й аятехь: «أفرأيتم ما تمنون». Шуна гуш дуй тӀаккха боху, шух долуш долчуха, хинаха: «أنتم تخلقونه», аша кхоьллина ду иза боху и хи, шух долуш долу, «أم نحن الخالقون», я оха кхоьллина ду иза? Аллах кхоьллина ма ду боьрша стага ара долуш долу хи, цунах доьзалхо хуьлу. فافهم يا عبد الله, кхеталахь, хӀай Делан лай, хӀай хьекъал долуш верг, Ӏеха ма лолахь хьайн хазалцани, хьайн доьзалцани Ӏеха ма лолахь боху. ТӀаккха ма вуьгийла хьо хьайн дегӀацани, хьайн хазалцани, хьайн бахамцани нахана зулам даре тӀе ма вигалахь. «فإن أكرمكم عند الله أتقاكم», ма аьлла. Дала Къуръан чохь ма аьлла иза: «Шух гӀолехь верг, Аллах лоруш верг шух мила гон», аьлча, Делах кхоьруш верг ву-кх баха. Субхьанаху ва таӀала ву-кх иза. ТӀаккха и ву-кх и сурташ делларг, и догӀмаш делларг. И ма ву сурт делларг, догӀмаш делларг. И ма ву дӀа а оьцуш верг и сурт а, и дегӀ а. «ولكن ينظر إلى القلوب والأعمال». Хьожийла иза, шен дегига а хьожийла иза, шен Ӏамалшка а хьожийла иза. Цундела шен дега Ӏамал хьалха йоккхийла цо, шен дега Ӏамал, уггаре хьалха дог цӀандан дезаш ду. И дог цӀандеш кхин йолу Ӏамал шен езаш. Цхьаверг хуьлу-кх шен дегӀ хаза хилийта гӀерташ хуьлу. ХӀа, дог хаза хилийта деза, шен Ӏамалш хаза хилийта деза. ТӀаккха шен дегӀана тӀехь дола дан деза, могушалла ларъеш дола дан деза. Иштта Делан Элчано хьадисангахь ма аьлла вайга иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано хьадисангахь хӀун аьлла вайга? «إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». Делан Элчано Сахьихь Муслим чу хьагӀина долу хьадисангахь аьлла-кх хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Боккъала Аллах баккха, хьош вац шу сурташи, шу дегӀнашиги, шу догӀмаш, то есть имеется в виду имущество, богатство. Шу сурташига, шу богатствига хьош вац-кх Аллах баккха. «ولكن ينظر إلى قلوبكم», Аллах хьош ву-кх шу дегнашиг баккха. وأعمالكم, и шу даго йойтуш йолу Ӏамали, цуьнга хьош ву-кх Аллахь. ТӀаккха хьо хаза варий, хьо товш варий, хьо вехаш варий, хьан цӀенош хаза дарий, бохуша, обычно Ӏедал ду, чохь дерг кечдо цара, гӀапанаш санний, замкаш санний хьалдо цара багӀамаш. «وخربتم الدنيا», аьлла-кх халифига цхьана Ӏелам саго, хьехар де аьлла, чукхайкхинчу хенахь. «عمرتم الدنيا وخربتم الآخرة», аьлла. ГӀапанаш, замкнаш хьалйина-кх аша, шайн эхарт хӀаллакдина-кх аша, аьлла-кх цо. Хьехар дина-кх цо халифан доцца. ТӀаккха хьехар дӀалецций, дӀалецна дера. ХӀунда аьлча и гӀапанаш хьалъеш, и крепосташ хьалъеш, и замкнаш, и цӀенош хьалдеш, и деши краскаш чу детташ ду, хӀун до оцу наха? Дин духку цара, мохк бухку, нах бухку, нах хӀаллакбо, зулам до. ТӀаккха иштта бен гуллуш ма бац иза хьарам болуш болу багӀам. ТӀаккха и хьарам болуш болу багӀам гуллича, юха эхартахь кхин ялсамани чохь меттиг еза оцу нахана. Хир ма яц царна иза. Нехан хьакъ эцна ялсамани чу ца воьду саг. Нехан хьакъ дӀаделлий бен ма ялсамани чу ваха йиш яц. Нехан хьакъ охьадилла дезаш ду. Дуьне чохь ца лахь а, эхартахь охьадилла деза. Эхартахь муха дилар ду, жоьжахати чу ваха везар ву цунна. ТӀаккха وفي رواية مسلم далийна ду-кх: «إن الله لا ينظر إلى أجسادكم». Аллахь хьош ма вац шу догӀмашка, боху. «ولا إلى صوركم». Иштта шу суьрташка хьош вац кхуна. «ولكن ينظر إلى قلوبكم». Аллахь хьош ву кхуна шу дегнашка. Кхечу риваятехь: «أعمالكم». Дегнашка, шу Ӏамалшка, шиъ жамӀ дичахь. Вай дог чохь нагахь санна дог цӀена далахь, цӀена Ӏамалш хир ю хьуна. Дог боьха далахь, вон Ӏамалш хир ю хьуна. Иштта имам Бухарис, хӀинца кхин тема дӀайолуш ю вай, «تحنيك الصبيان والدعاء لهم بالبركة». Доьзалхо дуьне тӀе ваьллачу хенахь хӀун дан деза хӀинца? Тахьник. И тахьник бохург хӀун ду? Финик хьа а оьций, Ӏовша а Ӏовший, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏовша а Ӏовший иза, цуьнах худар а дой, бер дан ма диннехь бага хьокхуш хилла-кх. Стигал. ТӀаккха и берийн дакхар дика хуьлуш хилла. И каша а дой цуьнах, тӀулгаш хир доцуша, екъа финикаш хилла, или дон коча финик хилла. И финик кӀад а йой, оцуьнан каша эр ду-кх, и хьокхуш хилла-кх оцу берийн бага чу, лекха стигал чу. ДоӀа деш хилла-кх цо царна, беркатца олий. «وقد كان من هديه صلى الله عليه وسلم», Делан Элчанан, صلى الله عليه وسلم, суннатах хилла-кх, هدي бохург хӀун ду, суннатах бохург ду, цуьнан некъах ду кхуна иза. Вай леладан дезаш ду иза бусалба наха. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду Ӏайшатагара, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, «كان يؤتى بالصبيان». И волччуьнга бераш дахьаш хилла кхуна, боху. «فيبرك عليهم ويحنكهم». Царна беркатица доӀа деш хилла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта Ӏелам сагига а чу кхойкху наха, шайн доьзалхо вичу хенахь. И Ӏелам сагана тӀевало доьзалхо. Бусалбанийн гӀиллакхах ду иза, доьзалхо юкъа ма ваьллехь, Ӏелам саг чу а кхойкхий, и Ӏелам саг волччуьнга боьлхий, цуьнга беркатица царна доӀа дойту. Я дуй хьуна финика хьокхийта. Финика хьокхийта. Финика ма ша дас а хьакха мегар ду, я ден дас а хьакха мегар ду. ТӀаккха дика ду, хӀунда аьлча, тӀаккха бер дуьне тӀе даьллачу хенахь цу уллехь хуьлуш ю, я да хуьлу, я гергара волуш саг, ден да хуьлу. Бухари, Муслим далийна хьадис ду-кх, من حديث أسماء بنت أبي بكر, дийцина хьадис ду шуна. أنها حملت, доьзалхочух хилла иза. فعبد الله بن الزبير بمكة, Ӏабдулла бин Зубайр Маккахь хилла. قالت, боху цо хӀинца, аьлла цо, فخرجت وأنا متم. Ша яра, боху, متم فأتيت المدينة. Ша яра кхуна кхочушдеш. ХӀун кхочушдеш? أي مقاربة الولادة, бер дан герга яра кхуна ша, боху цо. ХӀокху кхуза риваятехь боху, فأتيت المدينة, Мадинате кхечира ша, боху, Къуба бохуш меттиг охьайоьссира ша. فولدت بقباء, Къуба бохуш меттехь, Къуба бохуш меттехь маьждиг ду, хьалха дина ду маьждиг бусалба наха. ثم أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فوضعه في حجري. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, волччуьнга дахкара шаьш, боху, тӀаккха цо шен голаш тӀе охьадиллира шен доьзалхо. ثم أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волччуьнга еана хилла иза. Мила ю иза элира вай? Асмаъ бинт Аби Бакр. Абу Бакр Сиддикъи йоӀ ю-кх иза. ТӀаккха цо шен голаш тӀе а виллина доьзалхо, ثم دعا بتمرة, хьаял финик, аьлла-кх цо. Хурма олу вай цунах. فمضغها, Ӏевшина цунах каш дина цо, ثم تفل في فيه, тӀаккха иза шен багара хьаэцна, бага чу хьаькхна цо оцу берана. فكان أول شيء دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Оцу Асмаи доьзалхочун кийра даханарг уггаре хьалха дуьне тӀе ваьллачул тӀаьхьа Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, туй ду-кх финикица. Беркате туй ду, беркате хурма а ю-кх. ТӀаккха ثم تفل فيه, вай ма аллара. ثم حنكه بالتمر, и финик хьекхар цо, и каш эр-кх вай. ثم دعا له وبارك عليه, дуӀа дир цо цунна беркате. وكان أول مولود ولد في الإسلام, уггаре хьалха вина волу доьзалхо вара хьуна боху иза, тӀаккха أنها حملت بعبد الله цӀе йолуш хилла иза. Первый бусалба динехь дуьне тӀе ваьлла волу доьзалхо ву иза. Абдуллах бин Зубайр ву-кх иза. Маккехь. وأخرج البخاري, Муслимс дийцина долу хьадис ду, иштта Анас бин Маликгара, Аллах реза хуьлийла царна. كان ابن لأبي طلحة يشتكي. Аби ТӀалхьа бохуш волу сахьабичуьнан кӀант хилла-кх, цомгуш эр ду-кх вай, يشتكي, воьлхучарах. فخرج أبو طلحة, араваьлла хилла Абу ТӀалхьа, فقبض الصبي, доьзалхо Абу ТӀалхьан велла хӀинца. فلما رجع أبو طلحة, юхавирзина-кх цӀехьанехьа. قال: فما فعل ابني, хӀун дира цо аьлла, воьлхуш ма вара иза, могуш воцуш ма вара иза. قالت أم سليم, хӀун боху хӀинца? Умму Салимс боху хьовсийша: هو أسكن مما كان, хьалхалерчул а чӀогӀа паргӀат ву-кх иза аьлла. Хьалхалерчул чӀогӀа паргӀат ву боху, иза кхуар ду вайн, ладогӀалаш. مما كان, فقربت إليه العشاء فتعشى. Айя, ужин олу-кх вай цунах, пхьор хьалха диллина, буьйсанна дууш долу, нохчийн маттахь аьлча. ثم أصاب منها, цул тӀаьхьа вовшах чам эцар нисделла хьуна цу шинна. فلما فرغ قالت, ваьллачул тӀаьхьа хӀусамнанас элира-кх хьуна боху: واروا صبيي, тӀаккха хьожа вайн кӀантиг аьлла. فلما أصبح أبو طلحة, Ӏуьйранна ма ваьллехь Абу ТӀалхьа, أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره. Делан элча волчу веана иза, ган ма гиний хӀинца доьзалхо цунна шен. ТӀаккха кхузахьа Делан элчано аьлларг хӀинца хьадалдо. فلما أصبح أبو طلحة, веана Делан элча волчу, Делан элчано хӀун аьлла? Аллах хаийтина Абу ТӀалхьаи Умму Салимси лелийна долу гӀиллакх. Лелийна долу гӀиллакх оцу кепара шен майрачун муьтӀахь йолуш зуда хилар шен доьзалхо велча, цо динарг хьовсийша. Делан элчанна Аллас хаийтина-кх церан хьал де. أعرستم الليلة боху-кх. Буьйса яьккхара аша? Хаза буьйса яьккхара аша, зудчо майрачо яккха ма-еззара дуй хьуна? قال: نعم, хӀаъ, элира боху Абу ТӀалхьас. اللهم بارك لهما, тӀаккха Везан Дела беркат дехьа цу шинна, элира-кх Делан элчано. فولدت غلاما, цул тӀаьхьа бер дуьне тӀе даьлла-кх хьуна оцу шинна цул тӀаьхьа. فقال لي أبو طلحة, элира-кх шега: احمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа элира-кх шега Делан элча волчу тӀе гӀо доьзалхо иза. فأتى به النبي صلى الله عليه وسلم فبعثت معه تمرات. فأتى به النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан элча волчу яхана хилла иза, бер а эцна. فبعثت معه تمرات. Иштта цуьнца финикаш яхьийтина хилла цо. فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أمعه شيء, цуьнца хӀума юй аьлла? Ю, элира боху. قالوا: نعم, ю аьлла. Финикаш ю аьлла. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано финикаш схьаэцна, Ӏовша а Ӏовшина цу финикера. ثم أخذ من فيه, шен багара финик схьаэцна, каш ду и хьекхар хьуна цо бага боху. فجعل في في صبيه, бага бере хьекхар-кх цо иза. ثم حنكه وسماه عبد الله. Цул тӀаьхьа цо цунах Ӏабдулла аьлла цӀе тиллина хьуна боху. Цул тӀаьхьа Ӏабдулла аьлла цӀе тиллина. Айя, Абу ТӀалхьаи цара чам эцна долу буьйсанна бер деллачехьа, цу меттиг дуй хьуна, и цӀийнан де, тӀаккха цуьнан цӀийнан дега яа ма яийтина. Цу цӀийнан деца Ӏа а Ӏийна, чам эцар а хилла церан. Цул тӀаьхьа дуй хьуна, хаза буьйса яьккхинчул тӀаьхьа Делан элчанна Дала хаийтина хилла-кх церан хилла долу хьал. ТӀаккха иза цецвалар, иза муӀжизат а ду иза. МуӀжизат ду Делан элчанан, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллаха цуьнан хоуьйтуш хилар къайлаха дерг. وفي رواية لمسلم, ша дерг дац, цхьадолу муӀжизаташ ду. من حديث أنس أيضا, иштта цхьаволчун хӀума моьтту, Делан элчанан, саллаллаху алейхи ва саллям, дерриге къайлаха дерг хаа моьтту. Цара хӀун олу хӀинца шен жахӀил болуш: الله ورسوله أعلم олу цара. Аллахьани пайхамарни дика хаьа олу цара. Аллахьани пайхамарни дика хаа йиш йолуш дац. ХӀунда? Аллахьани пайхамарни дика хаа шариӀатехь дика. Амма къайлаха дерг пайхамарни хаа йиш йолуш дац Аллахьани бен. ТӀаккха Аллас хаийтинарг дарий дийна волчу хенахь, и вайн Делан элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, хьан хаийтина: أعرستم الليلة аьлла, буьйсанна, цхьана буьйса яьккхара аша шимма аьлла, хаийтина. И санна долу хӀуманаш, къайлаха дерг хаийтарх, ша долу хӀума хууш вац Делан элча, саллаллаху алейхи ва саллям, цу гӀайнахь ца хиъна, цул тӀаьхьа а ца хаьа Делан элчанан, саллаллаху алейхи ва саллям, шариӀатехь дерг бен Аллас цуьнан ца хаийтина. ТӀаккха важа долу хӀуманаш хаийтинарш Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, хаийтина вайга. Иштта цундела мегар дац, Делан Элча воцуш кхечун хӀетте-ветте а ца хаьа шуна, кхидолу адамашна, тӀаккха Дала дика делла болу нах бу бохуш, царна къайлаха дерг хаьа бохуш, хаа йиш йолуш дац къайлаха дерг. Проницательность хуьлу адамна. Проницательность бохург хӀун ду иза? Иза предсказание яц иза. И бохург хӀун ду, баракаллаху фикум? Фараса олу цунах Ӏарбий маттахь аьлча. Шариатский политика аьлла. Масалан, политикаша муха го хӀокхунах результат иштта хир ду аьлла. Шариатский политика Ӏамош болчу наха, преподавать деш болчу нахана дика го и политика дика йовзуш болчарна, йоккханах хӀумма а хир дац боху. ХӀунда аьлча дӀаболабеш болу могӀа, дӀаболабеш берш ког баккхар нийса дац боху. Оцу нийса ца хилчахь, цунах результат ца хуьлу боху. 90-99% ца хуьлу. Цхьа тамашийна, цхьа карамат хилла хӀума ца хилахь. Кхетий вай, цхьа тамашийна хӀума хилла ца хилахь. Амма ша дуй хьуна, система царна Дала дӀахӀоттийна долу, обычно долуш болчу хьолаца ца хуьлу, результат ца хуьлу, политика. Иштта белхан меттигашкахь, хӀара товар духку, товар дац боху, хӀокхунах са йоккхуш долу товар дац хӀара боху, совдегалло лечарна. Цундела царна дика хаьа, совдегалло лечар боху, хьо товар духкуш йолу меттиг ца лаьцна ахь нийса, товар нийса дерг ца даьӀна ахь боху. ТӀаккха нийса ма ву иза ду. Иштта доьзалхо воспитать бар хьокъехь лаьцна. Иштта дуй хьуна эр ду, о доьзалхо хӀаллакбеш бу ахь. Бехк ма биллалаш дӀаехира. Доьзалхо хӀаллакбеш бу ахь боху. Ахьа нийса кхиош бац хьайн доьзалхо. Хьан доьзалхо маьждиге лелаш бац. Хьан доьзалхошна Ӏелам нах дукха ца беза. Хьан доьзалхо Ӏилма долчаьрга ладугӀуш бац. Дикачу нахана улле гӀерташ бац. Уьш дукха безачарах бац. ТӀаккха уьш царах ца хилча, хьан доьзалхо декъаза бу. ТӀаккха Ӏелам саг хила, мутаӀелим хила, цаьрга ладугӀучарах хила, уьш дукха безачарах хила, пхоьалгӀаниг хила декъаза вуьйр ву аьлла Ӏабдулла бин МасӀуда. Дика ду. Риваят Муслима ю кхуза ялийна. فذهبت بعبد الله بن أبي طلحة الأنصاري إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цу меттиган риваят Анаса ялийна ю кхуза, тӀаккха ша вахара боху цо Ӏабдуллаца. ТӀаккха Аби ТӀалхьай доьзалхо ву-кх иза. Делан Элча волчу, саллаллаху алейхи ва саллям, حين ولد, винчу хенахь иза. ورسول الله صلى الله عليه وسلم في عباءة يهنأ بعيرا له. Делан Элча, саллаллаху алейхи ва саллям, цхьа халонигахь цхьа кечам беш хилла, шен эмкал кечъеш. فقال: هل معك تمر؟ Цо аьлла-кх Делан Элчано: «Хьоьца финик юй?» — аьлла, шен цунна доӀа дан финик бага хьакха. فقلت: نعم, ю, элира боху. ТӀаккха فناولت تمرات, дӀакховдийша боху финикаш, فألقاهن في فيه, тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, бага кхоьссина, Ӏовша Ӏуьйшна, оцу бере бага хьаькхина-кх цунах долуш долу каш ду. فلاكهن боху. ثم فغر فا الصبي فمجه في فيه. ТӀаккха вай ма-аллара, бага хьаькхина хилла цо иза, فلاكهن боху, Ӏовшина хилла цо иза, бага хьаькхина хилла. فجعل الصبي يتلمظه. ТӀаккха цул тӀаьхьа, хьаькхинчул тӀаьхьа, Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, шен багахь йолуш йолу финик, иштта багахь мотт лелош муха хуьлу цӀанвеш бага, иштта и деш хилла Делан Элчано, فيتلمظه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, то есть, бехк ма биллалаш, فجعل الصبي, бер хилла боху, багахь йолуш йолу и финик ловзуш, бага хьаькхина долу каш ду и ловзуш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарс: حب الأنصار التمر, аьлла-кх. Ансаршна дукха еза-кх финикаш, аьлла, хумр. ТӀаккха хӀун элира вай финикашах? Хурма элира вай цунах. وسماه عبد الله, Ӏабдулла аьлла цӀе а тиллина кхунна Делан Элчано цунах. Иштта хаза дийцар ду иза. Сахьихьайн чохь далийна, Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду, Аби Муса ал-АшӀаригара: ولد لي غلام, шен доьзалхо юкъавелира, боху, дуьне тӀе велира. فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فسماه إبراهيم وحنكه بالتمرة. Цо цунах ИбрахӀим аьлла цӀе а тиллира хьуна боху, тӀаккха финик а хьаькхна хьуна цо бага чу. Бисмиллах. Иштта Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, финик а хьаькхина хилла, иштта Аби Мусай доьзалхочун. ЦӀе а тиллина ИбрахӀим аьлла, финик а хьаькхина хилла. اختيار الاسم الحسن للطفل. Доьзалхочунна хаза цӀе тилла еза ша туьллучу хенахь. Хаза цӀе тилла еза, иза дийцар Дала мукъ лахь дуьйцур ду вай, тӀедогӀуш долчу дарсангахь. Ах сахьт дӀаделла, тоьар ду аьлла хета суна. ТӀаккха шайн хаттарш далахь, хаттарш де.